Келн улсин төсвс күцәлһнә халхар 2021-гч җил Хальмг Таңһч Әрәсәд 16-гч орм эзлсмн. Эн үзмҗиг таңһчар үүлддг федеральн казначействин заллта көдлмш сән кевәр тогтасна аш гиҗ тоолҗанав. Өдгә цагт региона хазна касс тетклһнә кергиг эдн күцәҗәнә. Мана хамдан давулҗах көдлмш хазна мөңг олзллһна халхар сән күцәмҗтә болҗана гиҗ Москвад көдлмшин халхар одсн кемдән федеральн ведомствин һардач Роман Артюхинла давсн күүндврт келгдв. Федеральн цутхлң эн кевәр мана көдлмш үнлсиг соңсхд байрта. Региона казначействин һардач Төгрәш Шакировала давсн күүндврт эн җил финанс олзллһна, федеральн хазнас авсн хазн дунд давулгддг трансфертин, таңһчин хазна һарһулин мониторингин ашин тускар күүндвр тогтв гиҗ Хальмгин Толһач зәңглв. Мана делгрлтин шишлң зураһар түрүн социальн объект тосхгдҗана. Бар сарла социальн тетклһнә комплексн цутхлңгин гер эдлврт орхмн. Элстин КЦСОН 1962-гч җил тосхгдсн гер ода бәәршлҗәнә. Нааран көгшн болн эрмдгтә улс өдрт ирҗ күцц эмнлһ авч чадҗана. Урднь Хальмгт иим цутхлң уга бәәсмн. Цутхлңгур ирсн улст цуг таал тогтагдхмн. Эмнлһнә физкультур, седклин туслмҗ болн өрә, компьютерин класс, мастерской болн сурһульсин хорас көдлхмн. Эн цутхлң тосхсна хөөн зуг 21 көдлмшин орм хадһлгдхмн болн шин 10 көдлмшин орм шинәс бүрдәгдхмн. Мана социальн цутхлңгуд 3 миңһн дундур улс теткнә. Эднәс 10 миңһн әмтн ах үйин улс болҗана. Эдн цуһар сән чинртә дөң авх зөвтә гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңг соңстн. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 115 күн гемнв, 307 күн эдгв. Инфекционн больницд 51 күн орв, нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн өңгрв. МФЦ ИНН документиг ахр кемд өгхмн. Эн цаас өглһнә цаг алвна церглтин болн «Мини документс» офис хоорнд документин эрглт баһрсн учрар тогтв. Федеральн алвна церглт ведомствин дунд күцәгддг электрон үүлдврт шин зәңг орулдг систем бүрдәв. Энүгәр ИНН герчллһнә документ өгхлә, алвна органмудла давулдг көдлмш 10 хонгудын эргцд күцәгдхмн. Хальмгт Луганск балһснас 100 сурһульчнр ирв. «Ик сурһулин селгән» төсвәр ЛНР-н, ДНР-н баһчуд Әәдрхн болн Элст балһсдар одв. Баһчудын төлә сойлын амрлһна зура тогтагдв. Мастерская студь, интерактивн театр, спортын марһан, билгтнрин шоу. Элстд сурһульчнр Бурхн Багшин алтн сүмд одв, цутхлң тавлңд болн талдан чигн балһсна темдгтә һазрт одцхав. Ода Госавтоинспекцин региона оперативн зәңгәс. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар долан аюлта йовдл учрв. Энүнд йисн күн олн зүсн шав авв. Таңһчин хаалһин җисә бүртклһнә кемд 25 согтуһар машин залҗ йовсн җолачнр бәргдв. Эднәс хойрнь урднь автокөлг залх зөвән геесн улс болҗ һарв. Автоматическ видео болн зургин то-дигәр Хальмгт Госавтоинспекцин көдләчнр 2056 административн халхар йос эвдсн шиидвр батлв. Хальмгин хойр райодар мал гемнсн учрар карантин тәвгдв. Целинн районд Деед Яшкулин СМО-н малын хошт бод мал лейкоз гемәр гемнсн учрар саглгч керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Көтчнрә районд бас карантин тәвгдв. Эн саглгч керг-үүлдврмүдин учрнь Чкаловскин СМО-д хөөдәс авсн цус шинҗлсн кемд гем олҗ авгдв. Района ветеринарин заллт гем олҗ авсн хөөн керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Хальмгт «Диилврин диктант» төрскнч акц давв. Энүнд йосна, цергә көдләчнр, багшнр, оютнр, сурһульчнр, эрдм-сурһулин, сойлын көдләчнр орлцв. «Диилврин диктант» нарт-делкән тууҗлгч акц. Энүг бичҗ Әрәсән болн талдан орн-нутгудын иргнмүд Алдр Төрскән харсгч дәәнә туск медрлән шалһна. Түрүн болҗ акц 2019-гч җил Әрәсән цуг регионмудар болн талдан 23 орн-нутгудар давсмн. Элстин забегд 300 һар әмтн орлцв. Орлцачнр Юрий Клыковин нертә уульнцар гүүв. Эн җил келн улсин «Әәмшг уга чинртә хаалһ» төсвәр эн уульнцд хаалһ ясгдв. Хотл балһсна әмтнә болн гиичнрин дунд кросст балһсна толһач Николай Орзаев орлцв. Эн спортын керг-үүлдврин һол күцлиг эрүл-менд батруллһна седвәр батллһна болн спортын соньмслт тогтав. Марһанд орлцхар насарн олн әмтн хурв.